Fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e faingamālie fakaʻofoʻofa he efiafi ko eni, fakaʻatā mai ʻEiki mo tautolu kaungā Kalisitiane kotoa pē ʻoku ke meʻa mai mei he feituʻu ko ē ʻoku ke meʻa mai mei ai, ki he polokalama ko eni ʻa e God Be Glorified Ministry mei Senē, ʻAositelēlia. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito ke u talitali e tokotaha kotoa pē he efiafi ko eni, ke tau kaungā fakafanongo mei he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e efiafi ko eni ʻoku ʻoatu ai ʻa e polokalama ʻa e Lea ʻo e Moʻui mei Senē, pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou tui pē ʻoku lelei e tokotaha kotoa pē mo e ngaahi fāmili kotoa pē mei ʻapi na ʻi ha potu pē ʻoku tau ʻi ai. Koeʻuhi neongo ʻoku tau nofo he ngaahi feituʻu kehekehe, ka ʻoku ou tui ʻoku feleleaki ʻa e fofonga ʻo e ʻOtua ʻi māmani kātoa, ke fakahā mālohi ia ke ne kau mo kinautolu kotoa pē ʻoku tokanga totonu honau loto kiate ia. Pea ʻoku ou tui ʻoku pehē ʻa e efiafi ko eni. Fakatauange ʻoku tau nofo ʻo fakanaʻunaʻu he ngaahi ʻaho ko eni, ngaahi ʻaho fakaʻosi foki eni ʻo e kuonga. Pea ʻoku tau tui ʻoku lahi e ngaahi meʻa kehekehe moʻui ʻoku tau fetaulaki mo ia, kae fakafetaʻi ko ʻene ʻofa, ʻene kelesi, ʻoku ne kei ʻoʻofaki tautolu. Pea ka matamuʻa he efiafi ko eni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u fai ha kiʻi lotu ke fakatapuiʻaki ʻa e ngāueʻanga ko eni. Tamai, ko e pehē ʻemau lotu he efiafi ni, ʻemau fakafetaʻi, ʻe fakamālō, taʻetuku ʻa e fakahikihiki ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua ʻofa lahi ʻAfiona. Hoʻo kei ʻofaʻi kimautolu ko hoʻo fānau, neongo ʻemau tōnounou he taimi lahi, kae fakafetaʻi ʻoku hulu fau pē hoʻo kelesi ki heʻemau meʻa kotoa pē. Pea ʻoku tala ʻe hoʻo folofola ʻoku hā ho ivi kotoa, hoʻo tuʻu he taimi ʻoku mau vaivai ai. Pea ʻoku mau fakamālōʻia ʻAfiona he efiafi ko eni, koeʻuhi ko e polokalama ko eni ʻoku kei fakaʻatā mai ʻa e mānava ʻo e moʻui ke u ʻinasi ai, ke fakahoko ʻa e fatongia ko eni he efiafi ni. Pea ko ʻeku lotu pē kiate koe Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai pani hoʻo ngāue, pani au, pani e folofola, ʻomi e folofola, fakamanatu mai kiate au, Lord, koeʻuhi ke u lea ʻaki e mālohi ʻo e folofola ʻa e ʻAfiona, pea ke fakaʻatā e loto ʻo e kakai, Lord, ke ʻi ai ha Toakase, Lord, pe ko e Litia mei Taiataila he efiafi ko eni, ke ke hanga ʻo tangaki honau loto, ke nau fakafanongo ki he folofola ʻo hangē ko ia naʻa nau fai he taimi naʻe malangaʻi ai ʻe Paula e folofola. Pea ko ʻeku lotu ia kiate koe, tāpuakiʻi mai e kakai kotoa pē, ke ke langilangiʻia he ngāue te mau fou ai he efiafi ko eni, huafa ʻo Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni. ʻOku ou kole pē ke u ngāueʻaki e faingamālie ko eni ke u ʻoatu haʻaku fakatapu. ʻOku ou fakatapu atu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku faʻa fakatapua ʻi he ngāueʻanga ko eni, ʻoku ou fakatapu ki Tonga, ki he Fale Tuʻi, ki he Tuʻi, kae ʻumaʻā e Kuini, pea pehē ki he houʻeiki nōpele e fonua. ʻOku ou fakatapu foki ki he kau taki lotu faka-Kalisitiane kotoa pē, ʻi he feituʻu kotoa pē, ʻi Tonga pea pehē foki he ope. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ou fakamālō, fakafetaʻi, pea ʻoku ou fakatapu mo e loto houngaʻia ki he ʻEiki koeʻuhi ko e kimoutolu kotoa pē, kakai Kalisitiane kotoa pē, ʻoku mou fakaʻatā ke mou meʻa mai ki he polokalama ko eni, ʻoatu e fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito kiate kimoutolu. Talangata ʻiate au fai ki tuʻa mamaʻo, kae ʻatā ke ngāueʻaki e faingofua ki he anga e fakamahino ʻo e folofola he efiafi ko eni. Pea ko e folofola ʻoku tuku he Laumālie ʻi hoku loto he efiafi ko eni ke fai mei ai e kiʻi vahevahe, ʻoku hā ia he tohi ʻa e ʻipiseli ʻa Paula ki Kalētia. Kalētia, ʻa ia ko e ono e vahe, ʻa ia ko e vahe fakaʻosi ia ʻo e ʻipiseli ko eni, ko e vahe 6 ko Kalētia, ko e veesi 7 ki he veesi 17. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, fakaʻamu ke fai e kiʻi vahevahe he efiafi ko eni, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea. ʻOua naʻa tuku ke fakahalaʻi kimoutolu, talaʻehai ʻoku ala pāʻusiʻi ʻa e ʻOtua. ʻIlonga pē meʻa ʻoku tō ʻe ha tangata, ko ia ia te ne utu foki. He ko ia ʻoku ne tō ʻi hono kakano, te ne utu mei he kakano ʻa e ʻauha. Ka ko ia ʻoku ne tō ʻi he Laumālie, te ne utu mei he Laumālie ʻa e moʻui taʻengata. Kae ʻoua naʻa ta fiu ʻi he fai lelei, he te ta utu ʻi hono faʻahitaʻu, ʻo kapau ʻe ʻikai te ta vaivai. Pea kapau ko ia, pea lolotonga ʻoku ta faingamālie, ta ngāue ʻaonga ki he kakai kotoa pē, kae lahi pē kiate kinautolu ʻoku ʻi he fāmili ʻo e lotu. Veesi 12, ʻilonga kinautolu ʻoku tangi ke hā matamatalelei ʻi tuʻa sino, ko kinautolu ia ʻoku kouna kimoutolu ke mou kamu. Ka ko hono ʻuhinga pē ke ʻoua naʻa fakatangaʻi ai kinautolu, koeʻuhi ko e kolosi ʻo Kalaisi. He naʻa mo e faʻahinga kamu na, talaʻehai ʻoku nau tauhi ʻa e lao ʻe kinautolu. Ka ʻoku nau tangi ke mou kamu, koeʻuhi ke nau tuʻunga ʻi homou kakano haʻanau pōlepole. Ka ko au, mole ke mamaʻo haʻaku pōlepole, ka ʻi he kolosi pē ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, kuo kalusefai ai ʻa māmani kiate au, mo au ki māmani. He talaʻehai ko ha meʻa ʻa e kamu, pe ko ha meʻa ʻa e taʻekamu, ka ko e fakatupu foʻou pē. Pea ʻilonga ʻa kinautolu te nau fai ʻenau laka ki he fua ko eni, ʻofa ke hifo kiate kinautolu ʻa e fiemālie mo e meesi, pea pehē foki ki he haʻa ʻIsileli fakaʻotua. Hili eni, ke ʻoua naʻa toe fakangangauʻi au ʻe ha taha, he ko au ʻoku te ʻalu mo kita ʻa e ngaahi fakaʻilonga ʻo Sīsū, kuo tā ʻi hoku sino. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e folofola ia. Kapau ʻe ʻi ai ha kiʻi kaveinga te u hanga ʻo fokotuʻu ki he kiʻi folofola ko eni ke ne hanga tataki ʻaki ʻetau tokanga, tau fakamamaʻu ki ai he efiafi ko eni, ʻoku pehē, ko hotau pōlepoleʻanga, ko e kolosi pē ʻo Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI heʻeku lau ko ē ʻi he folofola ko eni, kāinga tui, pea u sio ai ki he foʻi folofola ko eni, ʻa e lea mai ʻa e ʻOtua ʻi heʻene folofola he efiafi ko eni, ki he ongo foʻi meʻa lalahi ʻe ua, ʻoku ne fakatātā ʻetau moʻui, pea mo ʻetau fononga ʻoku fai, ki he meʻa ko ē ko e tō taʻu, pe ko ʻetau tō ha tenga, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku ne ʻomai, ko e ongo faʻahinga ʻe ua, ʻoku ʻomi ko ē, ʻoku na fehangahangai ki he fili ko ē ʻa e kāinga tui pe ko e kau Kalisitiane, pe ko ha faʻahinga kakai pē. Ki he fai ko ē ʻenau tō taʻu fakalaumālie. Ko e tō he kakano, pe ko e tō he laumālie. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku fakamahino mai ʻe he folofola ko eni, kuo pau, ko kinautolu ko ē ʻoku nau tō ʻi he kakano, te nau utu mei he kakano ʻa e ʻauha. Pea ko kinautolu ʻoku tō he laumālie, te nau utu mei he laumālie ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko ʻeku sio ko ē ʻe kaungā Kalisitiane ki he foʻi folofola ko eni, ʻoku tala mai he ʻe folofola, ke ʻoua naʻa fakahalaʻi kitautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke ʻoua naʻa takihalaʻi pe ʻoua ʻe fakahalaʻi kitautolu ʻe ha taha, pe ko tautolu pē. Taimi lahi ʻoku tau fakangalingali ʻoku tau tō he laumālie, ka ko e ngaahi meʻa ia ʻa e kakano ia ʻoku fio ia he anga ko ē ʻetau ngāue ʻoku fai. Pea ʻoku tala mai heʻetau tō taʻu ko ē, pe ko ʻetau ngāue ko ē ki he ʻEiki, pe ko e anga ʻetau ngāue ko ē ʻoku fai ko ē he ʻaho ki he ʻaho. Ko e ngāue kotoa pē ʻoku tau fai ʻetau ngaahi ngāue, ʻoku lau ia ko ʻetau tō e tenga ʻi heʻetau ngaahi ngāue ko ē ʻoku fai. Pea ʻi ai e taimi ia, ʻoku tau pehē ʻe tautolu ia ʻoku puli mei he ʻOtua, kae tala mai, ʻoku ʻikai ke ala pāusi ʻe he ʻOtua ia. He ʻoku ne ʻafioʻi pē ia ʻeta meʻa ko ē ʻoku fai. ʻA e tō ko ē ʻa e tenga ko ē ʻoku ta fai. Ko ʻeta tō ʻa e tenga ʻi he laumālie, te ta utu ai ʻa e lelei ʻo e kahaʻu, ko e meʻa pē ko ē te ta tō, ko ia pē te ta utu. Pea aʻu ki he tō ko ē ʻa e taha ʻoku tō he kakano, ko e meʻa te ne utu, ko e mate pea mo e ʻauha. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻi heʻeku lau ko ē folofola, pea hangē ko ē ko e ʻipiseli ko eni ko ē ki he kakai ko eni ko Kalētia. Naʻe ʻuhinga e lea pehē ʻa Paula, kamata pē mei he vahe ʻuluaki ʻo fai hifo vahe 5 ʻo aʻu hifo. Koeʻuhi, he naʻe ʻi ai e kau faiako hala. Naʻa nau hū ki he siasi ko eni, ʻo nau hanga feingaʻi ke nau hanga taki e kakai. Taki ko ē kuo nau haʻu ʻo maʻu ko honau salvation ko ē ʻia Sīsū Kalaisi. Ke nau foki kinautolu ia, ʻo ʻe fihi mai mo e meʻa ko ē ko e kamu. Ko hoʻomou tali ʻa Sīsū, kuo pau ke mou kamu kimoutolu ia. Ko e maʻu ko ē hoʻomou salvation ʻia Sīsū, kuo pau pē ke mou kamu. So ko e ngaahi meʻa ia ko ē naʻe haʻu e meʻa ia ko ē ke ne hanga ia ʻo fakapuputuʻuʻi pea ne toe hanga ia ʻo fakaveiveiuaʻi e kakai. Kuo maʻu nai homau salvation pe ʻikai. He ko e ʻuhinga tala mai, ke mau kamu pe ʻikai pea mau tuʻu he ngaahi ngāue lelei. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka naʻe hanga foki ʻe Paula ʻo taukaveʻi ʻi heʻene ʻipiseli. Ko e maʻu ko ē hotau salvation, ko e meʻaʻofa ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻOtua. ʻE hangē ko ʻene lea ʻi he tohi ko eni ko ē ʻa ʻEfesō, vahe 2 veesi 8, ne pehē mai, ko ʻetau moʻui tuʻunga pē he kelesi ʻa e ʻOtua, makatuʻunga heʻetau tui. Ko e foaki ʻofa ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa faifai ʻo tau faʻa polepole ʻi he meʻa ko ē ʻoku tau aʻusia. Ka ko e ʻOtua ʻataʻatā pē, ko ia pē ia naʻa ne fai hotau salvation. ʻIkai ke toe tuʻu ia ha ngāue lelei, telia naʻa tau polepole ai. Ko e meʻa ena ʻe taukaveʻi ko ē ʻe Paula ko ē, ki he kakai ʻa e ʻOtua pe ko e kakai ʻa e ʻEiki, kuo nau haʻu ʻo maʻu ʻa Kalaisi Sīsū. Pea ko e kulupu ko eni, ko e ʻutu ʻi ko e kulupu eni ko ē, ko e kau Siutasi mo e kau ʻapi ko ē. Ko e kulupu ko e foʻi kakai pē ia, kakai Siu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko nautolu ia ʻoku nau fai ko hono fakaveiveiuaʻi pē ʻe he ʻEiki ko e kakai. Pea ko e akonaki ia ko ē ʻa Paula, ʻoua naʻa fakahalaʻi kimoutolu. Ko e ʻuhinga ki he kakai, ke ʻoua naʻa faifai ʻoku takihalaʻi kinautolu. ʻO nau hē kinautolu ia mei honau fakamoʻui. Ko hotau fakamoʻui, ko homou fakamoʻui, kuo ʻosi maʻu ʻataʻatā pē ia ʻi hoʻomou tali ko ē ʻa Kalaisi ki hoʻomou moʻui. Kuo ʻosi fai kotoa ʻe Kalaisi, ʻikai ke toe toe ha meʻa ia. ʻIkai ke toe toe ha meʻa ke mou fai ke fakaveiveiuaʻi ʻo pehē kuo ne pekia maʻamoutolu pea toe toe pē ʻū meʻa ia ke fai. Hoʻomou ngāue lelei koeʻuhi kae fakakakato ʻaki homou salvation, ʻikai ʻaupito. Ko hoʻomou tui pē ko ē kia Sīsū Kalaisi, hanga ʻe Paula ʻo taukaveʻi, ko hotau fakatonuhia ʻoku fai ʻi heʻetau tui kia Kalaisi Sīsū, koeʻuhi ko e ngāue ko ē naʻa ne fai ko ē maʻatautolu ko ē he kolosi. ʻOsi feʻunga ʻānoa ia, ʻosi lava kakato pea maau, pea haohaoa ʻa e ngāue fakamoʻui ko ē ʻa Sīsū naʻa ne fai maʻa māmani he kolosi. Ko ia naʻa ne taukaveʻi ko ē ʻi heʻene tohi ko eni mo e ʻipiseli ko eni ki he kakai ʻo Kalētia. Pea ʻasi ko eni ko ē he folofola, ʻo pehē ai ko ē, ko e tenga pē ko ē te te tō, ko ia te te utu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi, ko ʻene taukaveʻi ki he kakai, ko ʻenau meʻa ko ē te nau fai. Ko kinautolu ʻoku nau tō ko ē he kakano. Te nau utu ʻenau tō he kakano ʻe ʻauha. Tō ko ē honau kakano. He ko e hā e meʻa ko ē ʻa e kakano? Lea pē ki ai ʻa Paula ʻi he vahe 5 ia. ʻA ē ʻoku ne pehē mai ai ʻe ia he veesi 19 ki he 21. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi ngāue ia ʻa e kakano. ʻA ia ko e feʻauaki, ko e angaʻuli, ko e tauhi ʻaitoli, ko e faituki, ko e feʻiteʻitani, ko e fakavahavahaʻa, ko e felaulauhi, ko e fefakapōngaki, ko e fakafaʻafaʻahi. Mo e hā fua, ko e faʻa konā, ko e faʻa kai, ngaahi ala meʻa kātoa ko ia, ʻoku ou sinaki tala atu kiate kimoutolu. ʻO hangē ko ʻeku lea muʻa, ko e kakai fai meʻa pehē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau tofiʻa, nau tō he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Sio ko e taukave ia ko ē ʻa e ʻaposetolo ke mahino ko ē ki he kakai tui, honau salvation ʻoku maʻu ʻataʻatā pē ʻi heʻenau tui ʻanautolu kia Sīsū Kalaisi, mo e ngāue ko ē fakatonuhia ʻe ia naʻa ne fai maʻa māmani mo nautolu kotoa pē ʻoku haʻu ʻo tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOsi fakatonuhiaʻi kinautolu ia ʻi he foʻi ngāue ko ē naʻe fai ko ē ʻe Kalaisi ko ē he kolosi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ʻoku ʻi ai e lea ia ʻia Loma vahe 3, veesi 21 pē ʻo fai mai, ʻoku ne pehē ka ʻi onopooni kuo fakaeʻa mei he ʻOtua ha fakatonuhia, ʻa ia ʻoku ʻikai ke kai e kau ʻa e lao ia. Ka ʻoku ʻi ai pē lau kia e lao mo e kau palōfita. Ka ko e fakatonuhia ia ʻoku fakaeʻa ia he ʻOtua, ko e fakatonuhia ʻa e kakai ʻoku nau tui kia Kalaisi Sīsū. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He kuo tau angahala kotoa pē, pea kuo tau tōmui mei he hōifua ʻa e ʻOtua. Ka naʻa tau maʻu foaki pē hotau fakatonuhia. Fakafetaʻi kāinga tui, ko e lea ia ʻia Loma. Maʻu foaki ʻataʻatā pē hotau fakatonuhia. Ko e meʻa ʻi he ʻofa ʻataʻatā pē ʻaʻana ʻi he fetongi huhuʻi naʻe fai ʻe Kalaisi maʻatautolu. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ki heʻeku sio ʻaku lau ʻa e folofola, pea u sio ki he ngāue lahi moʻoni naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻEne feinga ko ē ke mahino ki he kau Kalisitiane ʻo hono kuonga, mo e kau Kalisitiane ko eni ʻo tautolu he kuonga fakaʻosi ko eni. Ke mahino kiate kitautolu, fele ngaahi meʻa fakahē ʻo e kuonga ko eni. ʻO feinga holo ʻa e fili mo e tēvolo heʻene founga e ngaahi meʻa kehekehe ke fakaheleleuʻi kitautolu, ke ʻikai ke tau kei tuiaki koeʻuhi ko ʻetau tauhi ko ē ki hotau salvation. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kae ʻai ke fakapuputuʻuʻi holo kitautolu he ngaahi meʻa kehekehe. Kae fakafetaʻi, lea mālohi ʻaposetolo. Haleluia, fakafetaʻi, ʻi he folofola ko eni. ʻO ne pehē mai kia tautolu, ke ʻoua naʻa tau fiu he failelei, he te tau utu ʻi hono faʻahitaʻu, ʻo kapau he ʻikai te tau vaivai. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ʻEiki. Ko e taimi ia, ko e ʻomi ia ke tau tauhi ko ē ki he ʻOtua. ʻI heʻetau fai ʻe kitautolu, ʻi he taimi ʻoku maʻu ai ʻetau salvation, ʻoku ʻikai ke toe fakapuʻia ʻa e meʻa ko ʻetau ʻilo pe ʻetau toe ʻi loto heʻetau moʻui, ʻa e lelei ko ē ke tau fai. Ngaahi ngāue lelei ke tau fai ʻi he siasi. ʻOku te fai ʻe kita ia mei loto he ʻiloʻilo pau. Ko ʻeku meʻa eni ke fai. Koeʻuhi ko ʻeku fakalangilangiʻi hoku ʻOtua, pea mo e ʻuhi ko ʻeku houngaʻia heʻene ngāue naʻe fai maʻaku ʻi he kolosi. ʻOku ʻikai ko ʻete fai ʻe kita ia ko ha polepole. ʻOku ʻikai ko ʻete fai ʻe kita ia ko haʻate fiehā. ʻIkai ke fai ʻe kita ia ko haʻate laumālie fiepoto. Ngaahi meʻa ko ia. Ko e taimi ʻoku maʻu ai hotau salvation, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ʻi hotau loto ʻo tau toe meʻa ko e houngaʻia ki he ʻOtua. Mo ʻetau fai e meʻa kotoa pē ke tonu ʻetau tauhi hotau vā ki hotau ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI he houa ko eni, kaungā Kalisitiane, ke fanongo mai ki he ngāue ko eni. ʻOua naʻa hoko e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku hoko he kuonga fakaʻosi ko eni ke ne hanga ʻe ia ia ʻufi kaua pē, pe ʻufiʻufi ʻi hangē ko ē kuo tau mole ʻetau māfana ʻatautolu ki hotau ʻOtua. ʻI he ngāue kuo ne fai maʻatautolu, tau tuʻu maʻu, tau tuʻu maʻu hotau salvation pea tau tuiaki he meʻa kotoa pē. Ko e hā hoʻo meʻa ʻoku fai he ngaahi ʻaho ko eni, kuo lockdown e māmani ko eni ʻe he mahaki ko eni. Fakafetaʻi, ko e taimi ia ʻo hoʻo feohi mo e ʻOtua. Feohi mo ia heʻene folofola, feohi mo ia hoʻo lotu lilo, feohi mo ia hoʻo ʻaukai. Fakafetaʻi. Pea tafunaki ai ʻetau tui he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea tala mai ʻe he hoko hifo ʻo e folofola pē ko eni, ʻoku ne pehē mai kia kitautolu, pea kapau ko ia, koeʻuhi ʻi heʻene, ko e veesi 10 ʻoku ne pehē mai, pea kapau ko ia, lolotonga ʻoku tau maʻu e faingamālie, tau ngāue ʻaonga ki he kakai kotoa pē, kae lahi pē kiate kinautolu ʻoku nau ʻi he fāmili ʻo e lotu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ngaahi ʻaho ia ko eni. ʻOku tau nofo, ʻoku ʻikai ke pē ke puli ʻa kitautolu. Ko ʻeku nofo ko ē ʻi heni, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIkai foki ke fai ʻa au ia ki ha feituʻu. Pea ʻoku ʻikai ke u nofo au ʻo tā telefoni holo ki hoku ngaahi fāmili. Pea hangē ko eni ko e ngaahi kāinga ʻi he ʻEiki he fonua ko eni. Ko ʻeku meʻa ʻoku fai ko e lotu ʻo ʻave, ʻave ki he ʻEiki hoku kaungā Kalisitiane kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e taimi eni ko ē ʻoku tau fehūfiaʻaki. Fakafetaʻi. Pea aʻu ʻa e kemipeini ko eni ko ē ʻa Paula ko ē ʻene feinga ko ē ke fakatuʻumaʻu ko ē ʻa e tui ko ē ʻa e kau Kalisitiane ʻi Kalētia. Koeʻuhi he ko e hou mai foki ʻa e kau taki hala ia ko eni, ʻa e kau faiako hala ia ko eni. Nau feinga nautolu ke nau hanga ʻo mioʻi e kakai ʻi he siasi ko eni ʻo Kalētia. Pea ʻoku ou tui ko e siasi ko eni mahalo ko e fakatuʻu pē ia ʻe Paula. Ka kuo hoko kinautolu ia ki ai, ke ō ia faiakoʻi holo e kakai he taimi ko ē ʻoku teʻeki ke ʻaʻahi atu ai ko ē ʻa Paula ʻe kinautolu. Pea aʻu hifo ki he foʻi veesi 12 ʻe pehē mai ko ē ʻe Paula ia ai. Ko kinautolu, ko kinautolu ko ē ʻoku nau tangi ke nau hā matamata lelei ʻi tuʻasino. Ko kinautolu ia ʻoku nau kouna kimoutolu ke mou kamu. Ko hono ʻuhinga pē, koeʻuhi ke ʻoua naʻa fakatangaʻi ai ʻiate kinautolu, ʻa fakatangaʻi kinautolu koeʻuhi ko e kolosi ʻo Kalaisi. Te mou sio ki ai, ko e faʻahinga ko eni, naʻa nau ʻosi fanongo pē kinautolu he ʻū malanga ko ē ʻa Sīsū. ʻA e kalasi ko eni, ʻa e foʻi kulupu ko eni. Pea nau ʻosi mahinoʻi pē ʻe nautolu ʻa e ngāue ko ē ʻa Sīsū ko ē ʻoku fai, mo ʻene mate he kolosi mo e meʻa. Ka naʻa nau maʻemaʻekina kinautolu ia ki he Siu kotoa pē. Kae tautefito ki he kau lāpai ko ē kau Siu pea ʻikai ngata ai ki he kau, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ki he kau Sātusi, kae ʻumaʻā e kau Fālesi. Koeʻuhi naʻa ʻilo kinautolu ʻoku nau haʻu ʻo tui ki he pekia, ki he toetuʻu, ka hangē ko eni, ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko ko ē he huhuʻi ko ē ʻa Kalaisi naʻe fai. Pea ko ʻenau feinga, ko ʻenau fakamatamata lelei. Pea nau fekauʻi leva ʻe nautolu ia ʻa e kau Senitaile ko ē ʻoku hū atu ko ē ki he lotu, ke nau kamu, ke nau kamu, ke nau kamu koeʻuhi ko ʻenau feinga ʻa nautolu ia ke ʻai pē ke ʻoua ʻe ʻilo mai he kau taki ia ʻoku nau tui kinautolu ia, pea nau poupouʻi ʻe nautolu ia ʻa e ʻū meʻa ko eni ʻa Paula mo e hangē ko eni ko ē, ko e pekia ko ē ʻa Sīsū mo ʻene toetuʻu. Pea ko e ʻuhinga e foʻi veesi ko ia, ko e pehē ko ē ʻe Paula, ko kinautolu ʻoku nau loto ko ē, ko ē ʻoku nau tangi nautolu ke nau hā matamata lelei ko ē ʻi tuʻasino. Ko nautolu ia ʻoku nau kouna kimoutolu ke mou kamu. Koeʻuhi pē ke ʻoua naʻa fakatangaʻi nautolu koeʻuhi ko e kolosi ʻo Kalaisi. Ka ko e hā, ko ʻene hoko hifo e foʻi veesi 13. Ka ko e hā ʻa kamu? Talaʻehai ʻoku nau tauhi ʻa e lao ʻe kinautolu. Ka ʻoku nau tangi ke mou kamu, koeʻuhi ke nau tuʻu ʻi homou kakano haʻanau pōlepole. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, mou sio. Kei tokolahi faufaua ʻa e meʻa, ko e kau Siutasimi ʻi māmani pea mo e feituʻu kotoa pē mo e ngaahi siasi he ngaahi ʻaho ko eni. Haleluia. ʻI heʻenau feinga ki he kakai, ʻoku ʻi ai e ngaahi siasi ʻoku ʻikai ke nau fakamamafa nautolu he meʻa ko ē ko e salvation ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi, nau piki, piki, piki nautolu ia ki he ngaahi meʻa fakatohitapu fakakuonga muʻa. ʻA e ngaahi meʻa ko ē ʻa e kau palōfita, meʻa ko ē ko ia ʻa Mōsese, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ko e tuʻunga e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo e fuakava foʻou, ko e ngaahi malumalu kotoa pē, ko e hangē ha shadow kotoa pē, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻo e meʻa ka hoko mai. Fakafetaʻi. ʻA ia, ko e tali e ngaahi meʻa ko ia, ko e fai pē, ko e fokotuʻu pē, ko e hangē ko e tatali pē, ko e lava ke hoko mai ʻa e moʻoni ia, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi he ʻEiki. Ko e ngaahi meʻa fakafuakava motuʻa kotoa pē ʻi he hoko mai ko ē ʻia Mōsese mo hai fua he Tohi Tapu, ʻi he paaki motuʻa, ʻi he fuakava motuʻa. Ko e sio kātoa pē ia ki muʻa ki he kahaʻu, ki he hoko mai ko ē ʻa e moʻoni ia, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea ko e hoko mai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, naʻa ne tala mai ko ʻene haʻu ʻana ke fakakakato e lao. Pea ko ʻene fakakakato, naʻe fai ʻaki ia hono sino ʻona he kolosi. Haleluia, fakafetaʻi. Fai ʻaki ia hono taʻataʻa. Haleluia, fakamelino ko ē. Haleluia, ʻa e ongo tafaʻaki ʻa e Siu mo e Senitaile. Pea ne hanga fakakaʻanga e ngaahi lao fekau kotoa pē, ko e koto tuʻutuʻuni pē ia ʻa e tangata. ʻA ē naʻa ne fakaʻosi ʻe ia he kolosi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa Paula, ko e kamu mo e ngaahi meʻa ko ia, fakafetaʻi, kuo ʻosi haʻu ʻa Sīsū. Haleluia. ʻO ʻomi e meʻa, ko e huhuʻi, ʻa e meʻa kotoa, e angahala kotoa pē, kotoa pē ʻa māmani, pea ko e kamu, fakafetaʻi, ʻuhinga mai ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ko e kamu he kakano, ka ko hotau loto ko e kamu moʻoni ia. Fakafetaʻi, ke fakamaʻa hotau loto. Pea ko e Siu moʻoni, ʻoku ʻikai ko e Siu ko ē ʻoku kamu ko ē he kakano, ka ko e Siu e loto. Fakafetaʻi, fakafoʻou ko ē loto. Ko e hoko mai ia ko ē ʻa Sīsū, pea ko e meʻa ia ko ē naʻe ʻākiuʻi ko ē ʻe Paula ko ē ki he kakai ko eni. Kakai ʻoku nau haʻu, pea nau haʻu kinautolu ke nau fakapōpulaʻi, pea nau fakamālohiʻi ʻa e kau ului foʻou mo e meʻa, ke nau kamu, kae toki lau kinautolu ʻoku nau kau he fakamoʻui. Fakafetaʻi, kakato ia e fakamoʻui naʻe fai ʻe Kalaisi he kolosi, ko e pau ke nau kamu kinautolu ia. Ka naʻe fakaʻikaiʻi ʻaupito ia ʻe Paula. Talaange ʻe Paula he vahe 5 pē ko eni ʻo Kalētia: Kāinga, kuo mou tauʻatāina, pea ʻoua naʻa iku hoʻomou tauʻatāina ʻo ava ia ki he kakano. Haleluia, fakafetaʻi. ʻOua ʻe ava ia ki he kakano, ke nau haʻu kinautolu ia ʻo fakamālohiʻi kimoutolu ke fai e ngaahi meʻa ʻa e kakano. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau tuʻu ai he ngaahi ʻaho ni, kau Kalisitiane, ʻoku tau tuʻu kitautolu he ngaahi meʻa fakalaumālie. Meʻa ko ē naʻe haʻu ko ē mo Kalaisi Sīsū. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻuhi foki ki he pehē ange ko ē ʻe Paula, ko ʻenau fai ʻenautolu, koeʻuhi ke nau maʻu ʻenautolu ha tuʻunga ke nau pōlepole mo nautolu homou kakano. Kuo mou talangofua kia kinautolu ʻo mou kamu, ka nau toki pōlepole ai. Kuo nau kamu, naʻa nau haʻu kinautolu, pea kuo mau fekau ke nau kamu koeʻuhi ka kakato honau fakamoʻui. Mou sio, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku hoko ko ē he ngaahi ʻaho, ka nau pōlepole homou kakano. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e talaange ia ko ē ʻe Paula. Lea ʻa Paula he veesi 14, talaange ʻe Paula: Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko au, mole ke mamaʻo haʻaku pōlepole. Taha pē meʻa ʻoku ou pōlepole ai. Ko ʻeku pōlepole, koeʻuhi pē ko e kolosi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia naʻe kalusefai ʻa māmani kiate au, mo au ki māmani. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻene lea ia. ʻIkai ke u pōlepole ha meʻa ʻe taha. Meʻa pē ʻoku ou pōlepole ai, koeʻuhi ko e kolosi pē ʻo Kalaisi Sīsū. ʻA ia kuo kalusefai ai ʻa māmani kiate au, mo au ki māmani. Lea mālie moʻoni, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia, fakafetaʻi. He ko hai naʻe toe tatau mo Paula? Hono anga naʻe fuli ki vanu ki muʻa. Pea ne lea ai ʻi he tohi ʻa Filipai vahe ʻuluaki, taau ke tali ʻe he taha kotoa pē. Haleluia, naʻe haʻu ʻa Kalaisi Sīsū ki māmani ke fakamoʻui e angahala, pea ko hono fungani au. Fungani au he kakai angahala. Sifi au ʻi he meʻa ko e sina. Haleluia, fakafetaʻi. Ka ko Kalaisi Sīsū naʻe hifo mai ʻo ne hanga ʻo fakamoʻui au mei he angahala. ʻO pehē ni, koeʻuhi pē ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo ne hifo mai ʻo ne fai hono fakamoʻui au, ko au ia ko e chief of the sinners. Haleluia. Koeʻuhi he naʻa ku hanga fakatangaʻi e siasi ʻo e ʻOtua. Haleluia, fakafetaʻi. Pea u laiki kinautolu. Ko ʻene lea ia ʻi he vahe ʻuluaki. Pea u laiki he kuo mou fanongo ʻi hoku anga muʻa ʻi he lotu faka-Siu, ʻeku hanga fakatangaʻi e siasi ʻo e ʻOtua, mo ʻeku laiki kinautolu, mo ʻeku ʻamo atu ʻi he tokolahi ʻo hoku kakai naʻe toʻu meʻa mo au ʻi he lotu faka-Siu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI heʻeku taki muʻa ʻi he mamahiʻi ʻo e ngaahi tuʻutuʻuni, fakafetaʻi ki he ʻEiki, naʻe taukaveʻi ko e ngaahi kui. Fakafetaʻi. Ka ko e meʻa ʻi he poloʻi au ʻe he ʻOtua mei he manava ʻeku faʻē mo ne ui au ʻaki ʻene kelesi. Fakafetaʻi. Pea ʻilo ange naʻa ne finangalo ke fakaeʻa hono ʻAlo ʻi hoku loto. Haleluia, fakafetaʻi. Koeʻuhi ke u ongoongoa ai pē hono huafa ʻi he Senitaile. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e lea ia mo e talaloto ʻa e tokotaha ko eni. Fakafetaʻi. Ko e manava ʻene faʻē naʻe ʻosi poloʻi ia mei ai. Kāinga Kalisitiane kotoa pē. Ko e meʻa ʻoku hoko kia tautolu he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai e ui ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui. ʻOku ʻi ai e ui ʻa e ʻOtua ki heʻeku moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai pē e ui ʻa e ʻOtua ki he taha kotoa pē. Fakafetaʻi. Ko e talaloto ia he taimi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻAlu eni ke hoko taʻu 74. ʻOku ou manatuʻi pē. Ko ʻeku nofo ki he folofola. Fakafetaʻi pea ko ʻeku fai talaloto ko eni ʻoku ʻikai ʻaupito ke u hikisia pea pōlepole. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku ou ʻiloʻilo pau. Naʻe ʻi ai pē ʻene ui ʻaʻana ki heʻeku moʻui. Talu pē ʻeku kei siʻi. Naʻa ku tupu hake he ongo mātuʻa. Pea naʻa ku mahamahaki ʻeku kei siʻi. Pea u ʻalu ʻo lautohi puleʻanga ko ʻeku kei siʻi. Pea talamai ʻe he faiako ko e kalasi 1A, mou ō ʻo lautohi, ke mou ako ʻo lautohi ʻi ha fuʻu tohi pe ko ha pepa. Koeʻuhi ke mou poto he laukonga. Pea u haʻu ʻo maʻu ʻapi, taimi ko ē ʻoku teʻeki ai ʻa e meʻa ia ko e Kalonikali mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e meʻa fuʻu tohi faka-Tonga pē naʻa maʻu ʻapi, ko e Tohi Tapu ʻo e tangataʻeiki, pea mo e tohi fanongonongo ʻo e Siasi Uēsiliana. Pea u kamata leva ke u haʻu ʻo ako lautohi e Tohi Tapu. Fai, fai, fai ʻeku ako lautohi ʻo poto he lautohi, laukonga. Pea taimi naʻa ku poto he laukonga, manako ai e fanga kiʻi talanoa ko e ʻIvi mo ʻĀtama, e tō ko ē ʻa e lōmaki, fai ko eni ko e feilaulau ko ē ʻa ʻĒpalahame mo ʻAisake. Saiʻia e fanga kiʻi talanoa, ko e ʻalu ko ē ki he lautohi, ko e tuku mai, ʻikai ke toe haʻu ʻo ʻalu ʻo vaʻinga holo ʻi tuʻa pe fakatamaiki. Haʻu pē ʻo nofo pē au ia ʻi fale ʻo fai pē ʻeku lautohi fuʻu Tohi Tapu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea aʻu ki he taimi ko ē, ʻoku lahilahi ʻa e lautohi faka-Sāpate. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa te u manako au ki ai. Ka ko e lau pē ʻa e Tohi Tapu. Fai, ʻalu ki he ako ʻi he kolisi, ko e lēsoni ia te u 100 pē ai ki he 100. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea aʻu ki he taimi kuo u ʻosi ongoʻi pē au, ʻoku ou manako pē au ke fanongo pē au ki ha malanga ʻa ha taha. Pea ko ʻeku ʻilo ia, ʻoku ʻi ai pē taumuʻa ʻa e ʻEiki ki heʻeku moʻui, kāinga tui kotoa pē. Pea ko e taimi ko eni, he taimi ni, ko ʻeku lau ʻeku folofola, ka ʻalu atu pē ia, ʻoku ou ongoʻi au ia ʻoku laveʻi ʻeku loto ʻa e foʻi folofola. Pea te u lau ai pē ʻe au e folofola ko ia pea toe hoko hifo ʻoku ou saiʻia pē he foʻi folofola. ʻE laulau ai pē au mei lau kātoa pē au ia maʻu loto ʻa e foʻi vahe ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku ou hanga ʻo tesiʻaki ia. ʻEiki, ko e taimi pē ʻoku ou loto ngalongalo ai, ʻikai ke toe totonu ke u fai e ngāue, ke u ʻalu ʻo malanga, pea u ʻalu ʻo lea ʻaki e lea ʻo e moʻui mo e meʻa he ʻoku ou loto ngalongalo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ko e ngaahi ʻaho ni, ʻoku ou kei fai e ngāue he ʻoku ou ongoʻi ʻoku teʻeki ke u aʻu ki he meʻa ko ē ko e loto ngalongalo he folofola. Pea ko ia ko ʻeku talaloto ia he ʻaho ko eni, Fakafetaʻi ki he siasi ko eni. Pea ne aʻu pick up hake ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko ko ē ki heʻene moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻEne pōlepole he kolosi. Koeʻuhi he kuo kalusefai ai ʻa māmani. Ngaahi meʻa ko ē ʻo māmani. Kuo ʻosi kalusefai ia ki heʻene moʻui ʻi he kolosi. Fai ia ʻe hono ʻEiki maʻana. ʻA e ʻalu mo ʻene angahala kotoa pē ki he kolosi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻikai ngata ai, kalusefai ʻa māmani ʻe he ʻEiki. ʻI he ʻilo ʻe Paula ko ia naʻe kalusefai e ʻEiki, koeʻuhi ko ia mo ʻene angahala kotoa pē. Pea ʻikai ngata, kalusefai mai ʻa māmani, ʻene manako naʻe tuʻu he ngaahi meʻa ʻo māmani, mo ʻene ʻofa māmani, mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻo e moʻui, ko e he kakano. ʻOsi kalusefai ia heʻene moʻui, pea mo ia ki māmani. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIkai ke toe ʻi ai ha hono loto ki māmani ʻi ha toe meʻa. Fakafetaʻi ko ʻene nofo pē ʻo pōlepole ʻataʻatā pē he kolosi hono ʻEiki. ʻA ia kuo fai ai hono fakatonuhiaʻi, pea fai ai hono kalusefai ʻa e angahala kotoa pē naʻe ʻi heʻene moʻui ʻi he kolosi ʻo Kalaisi. Pea ko e meʻa pē ia ʻe taha ʻoku ne pōlepole ai. ʻIkai toe pōlepole ia ha meʻa ʻe taha matematea. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pōlepole pē he kolosi pē ʻo Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ne toki pehē mai he foʻi veesi ko ē hoko hake. Foʻi veesi 15. He tala ʻe hai, ko ha meʻa ʻe kamu, pe ko ha meʻa ʻe taʻekamu, ka ko e fakatupu foʻou pē. Fakafetaʻi. Lea ʻa e toʻa ko eni. Tala ʻe hai ko ha meʻa ʻe kamu, pe ko ha meʻa ʻe taʻekamu, ka ko e fakatupu foʻou pē. Ko ia ko e lea moʻoni ia kia tautolu he ngaahi ʻaho ko eni. ʻIkai ko ha meʻa ʻe kamu ia, pea ʻikai ko ha meʻa ʻe taʻekamu ia, pea ʻikai ko ha meʻa ia ʻe huhu ʻi he huhu vasini ko eni ko ē ʻo fakamālohiʻaki tautolu he ngaahi ʻaho ko eni. ʻIkai ko ha meʻa ia, ko e meʻa pē ia ʻoku fiemaʻu ko e fakatupu foʻou. He māmani ko eni, kia koe mo au. Ko e salvation, ko e fakatupu foʻou, ko e fanauʻi foʻou ko ia ʻia Kalaisi Sīsū, ko ia pē ko e meʻa pē ia, ko e everything pē ia. Ko e meʻa ki he kamu, ko e meʻa ki he taʻekamu, ko e meʻa ki he hā mo e hā, ko e meʻa he fakafekiki holo he meʻa he, he huhu ko eni. Haleluia, ʻikai ko ha meʻa ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e meʻa, ko hoʻo fanauʻi foʻou ko ia ʻia Kalaisi Sīsū. Fakafetaʻi pea ʻilo ʻoku fanauʻi foʻou ʻia Kalaisi Sīsū. Pea nofo foʻou ʻa Kalaisi heʻetau moʻui ʻi he ʻaho kotoa pē pea tau lalaka ai, pea tau pōlepole ʻataʻatā pē he kolosi ʻo Kalaisi, ko e taʻataʻa ko ia ʻoku ne fakamaʻa ʻetau angahala, ko e taʻataʻa ko ia, ko e faitoʻo ia ki hotau ngaahi mahaki kotoa pē, ʻoku ne malava ke ne tāmateʻi e vailasi ko eni, ʻoku ilifia ki ai ʻa māmani kātoa he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi, moʻoni ʻa Paula. ʻIkai ko ha meʻa ʻe kamu pea ʻikai ko ha meʻa ʻe taʻekamu. Haleluia, ko e fakatupu foʻou ʻa e moʻui, ko e meʻa ia. Fakafetaʻi, ko e everything ia. Meʻa kotoa pē. Ko e fakatupu foʻou ʻa e tangata. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga taha he kuonga fakaʻosi ko eni. Kāinga Kalisitiane kotoa pē ʻoku ke meʻa mai. Haleluia, ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ko e kolosi ʻo Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia e fakatupu foʻou ko ia heʻeta moʻui. Ko ʻeta ʻalu ki he kolosi ʻo Kalaisi. ʻAlu ki Kalevale, ko e kolosi ko e moʻoni, lea pē ʻa Paula ʻi heʻene tohi ko ē ʻi ʻUluaki Kolinitō. Fakafetaʻi, ʻUluaki Kolinitō vahe ʻuluaki, veesi 18 ne pehē mai ko e tokāteline ʻo e kolosi. Meʻa ngalivale ia kiate kinautolu ʻoku fakatau ki mala. Ka kiate kinautolu ʻoku fakatau ki he moʻui ko e ivi ia ʻa e ʻOtua. Ivi fakamoʻui ʻa e ʻOtua faʻo kātoa ia he kolosi ʻo Sīsū Kalaisi. Pea tala mai he folofola, ʻi he ʻiloange, naʻe fai ʻaki he ʻOtua ʻene poto, naʻe ʻikai laveʻi ʻe māmani ia ʻa e ʻOtua ʻi honau poto. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ka ka toki finangalo e ʻOtua ke ngāueʻaki e meʻa ko ē ʻoku ngalivale. Fakafetaʻi, ʻemau malanga. Manatuʻi ko e lea ia ʻa Paula. ʻEmau malanga ke fakamoʻui e kakai ko ē ʻoku tui. Loto e Siu ia ke ʻai ha meʻa ʻoku ha mana, fai ha mana, kae tangi e Kalisi ia ki ha ngaahi meʻa ʻoku fakapoto. Fakafetaʻi. Ka ka malangaʻaki kimautolu ha Kalaisi naʻe kalusefai he kolosi. Tūkiaʻanga ia ki he Siu, ngalivale ia ki he Senitaile. Ka ko e kakai ko ē naʻe fili he ʻOtua ʻo tui, pe ʻoku ke Siu, pe ʻoku ke Kalisi, ko e Kalaisi ko ē ʻoku nau malangaʻi, ko e poto ia ʻo e ʻOtua mo e ivi ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni. Ko e ʻākiu ia ko ē ʻa Paula ke ne fakamoʻoni mai kia kitautolu. Haleluia. Ko e taimi ko ē ʻoku maʻu hotau salvation, pe ʻoku ke Siu, pe ʻoku ke Kalisi, pe ʻoku ke Tonga, pe ʻoku ke Haʻamoa, pe ko e hā, pe Tonga ko ē ʻoku ke ʻi ai. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. Ke Fisi pe ʻoku ke hā pe faʻahinga matakali ʻoku ke ʻi ai. ʻIkai ko e meʻa ia ʻoku lau. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ko ho fakamoʻui. Fakafetaʻi. Maʻu ko ho fakamoʻui, ho salvation. Pea fakafoʻou ʻa loto motuʻa. Pea ke tui pīkitai ki ai. Pea ke falala ko ē kia Sīsū. Haleluia. ʻIkai te ke falala ko ē ki he meʻa huhu ko eni ko ē. Haleluia. ʻOku fakatengeʻaki ko ē kakai he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ʻoku tau falala kitautolu kia Sīsū. Tala mai he folofola pē ko ia. Meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku ngalivale, poto ia he kakai. Meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku vaivai, mālohi ia he kakai. Pea fili he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ʻo māmani ʻoku vaivai ke fakamāʻi e mālohi. Pea ne fili e meʻa ko ē ʻo māmani ʻoku vale ke fakamāʻi e kau poto. Pea ne fili e ngaahi meʻa fakatuʻa ʻo māmani, ngaahi meʻa ko ē ʻoku taʻetokaʻi, ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻikai lau ko ha meʻa. Fili ia ʻe he ʻOtua ke ne fakanoaʻi, foʻi noa, foʻi noa ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku lau ʻe māmani ko e meʻa. Haleluia, fakafetaʻi. Koeʻuhi ke hā? Ke tuku ʻene pōlepole ʻa e kakano kotoa pē ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. He ko ʻene ʻAfio ʻetau tuʻutuʻuni, pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia kuo tuʻutuʻuni he ʻOtua. Ko Sīsū Kalaisi hotau potoʻanga, hotau fakatonuhia, hotau māʻoniʻoniʻanga, hotau huhuʻi. Kāinga tui kotoa pē ʻoku ke meʻa mai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku hanga he ʻOtua ʻo fili e vale. Fili e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ko ē ke lau ʻe māmani ko e meʻa. Haleluia. Ko ia ʻoku ne fili ke fakamoʻui e kakai. Koeʻuhi ko e hā? Ke tuku e pōlepole. Mahaki e pōlepole ʻo e ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Tuku e pōlepole. He ko e ʻOtua ʻoku ne pule ki he meʻa kotoa pē. Ko ia ʻoku ʻetau tuʻu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa tala mai, he kuo tohi, ko ia ʻoku vikiviki, vikiviki taʻataʻa pē he ʻOtua. Fakafetaʻi he efiafi ko eni, kāinga tui kotoa pē ʻoku ke meʻa mai. Fakaakeake hoʻo tui he ngaahi ʻaho ni mo tuʻu maʻu. Tuʻu maʻu he ʻEiki mo hono kolosi Kalevale. Kei tafe ni e taʻataʻa. Lau ʻe māmani mo e kakai taʻetui ʻOtua pakupaku e taʻataʻa ia ko ia. Haleluia. Ka kia koe koe, ʻoku ke ʻofa moʻoni ki he ʻEiki. Mo ne haʻu pē ki he kolosi ʻo foaki ʻene moʻui ke mole. Koeʻuhi ko koe mo au, ko ho fāmili mo e taha kotoa pē Kalisitiane ko ē ʻoku tui ʻOtua moʻoni. Fakafetaʻi he ʻEiki. ʻOku tau tuʻu he moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua mo Kalaisi Sīsū. Pea ko e meʻa ia naʻe hoko. Pea pehē mai ʻe Paula he foʻi veesi 16. Pea ne hoko ki foko he ne pehē mai. Talaʻehai ko ha meʻa e kamu, pe ko ha meʻa e taʻekamu, ka ko e fakatupu foʻou pē. Pea pehē mai leva ʻe Paula, ʻilonga ʻa ia ʻe fai ʻene laka. Haleluia. Ki he meʻa ko eni. Fai ʻene laka ki he fua ko eni. Haleluia, fakafetaʻi. ʻOfa ke hifo kiate ia ha fiemālie mo ha meesi. Pea pehē foki ki he haʻa ʻIsileli fakaʻotua. Ko ʻene lea ia. Ko ʻene ʻuhinga, ko koe ko ē ʻoku fai hoʻo laka ki he fua ko eni, ko e fua ko eni naʻa ne ʻuhinga ko ē ki ai. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e kamu, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e taʻekamu, ko e fakatupu foʻou. Ka fai hoʻo laka ki he fua ko ia, ko e polepole pē ʻi he kolosi ʻo Kalaisi, ʻa ia kuo fakamoʻui ai koe, ʻo kalusefai ʻa māmani ki hoʻo moʻui, kalusefai hoʻo moʻui ki māmani, pea ke tuʻu maʻu, kuo maʻu hoʻo fanauʻi foʻou. Fakafetaʻi, kapau te ke fai hoʻo laka ki he fua ko eni, pea ʻoku fakatauange mai ʻaposetolo ke hifo kiate koe ʻa e fiemālie mo e meesi. Fakafetaʻi, ko e moʻoni, pea pehē ki he haʻa ʻIsileli fakaʻotua. Ko hai e haʻa ʻIsileli fakaʻotua? Ko koe ia mo au ngaahi ʻaho ko eni. Ko e haʻa ʻIsileli fakaʻotua kitautolu ʻi heʻetau tui ki he Sīsū Kalaisi. Haleluia. Ko e hako ia ʻo ʻĒpalahame, kae ʻumaʻā e ʻOtua Māfimafi naʻa nau tauhi ki ai ʻa e foʻi ʻĒpalahame, ʻAisake, ʻIsileli. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOfa ke hifo kia kimoutolu, kāinga ʻIsileli fakaʻotua, ha nonga. Haleluia. Ha meesi. Haleluia, fakafetaʻi. Koeʻuhi kuo mou fai e laka. Haleluia. Kuo mou hoko ko e kakai kuo fakatupu foʻou kimoutolu ʻia Kalaisi Sīsū ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA e mahuʻinga hotau salvation ke tau pīkitai ki ai. Fakafetaʻi. ʻIkai ke tau toe hela ha meʻa. ʻIkai ke tau toe hela ke fai ha ngāue ke fakatataua. Koeʻuhi ke ka fakakakato, ʻosi maau, ʻosi, ʻosinga ka mālie, fai kātoa ʻe Kalaisi Sīsū ʻi he kolosi. Kalevale. Maʻatautolu, maʻau mo au. Fakafetaʻi, pea ko ʻeta meʻa pē ʻoku fai he ngaahi ʻaho ko eni, ko ʻeta nofo pē ki heʻene folofola, fakalaulauloto ki ai he ʻaho kotoa pē. Fakafetaʻi, pea pehē mai ʻe he folofola ko eni. Haleluia. Pea ʻoua ko ʻene ʻosi ko eni ke ʻoua naʻa toe fakangangauʻi au ʻe ha taha. Ko e ʻuhinga, ʻoua toe ʻai ha taha ʻo neongo ʻi he taimi lahi, fetiki ʻene moʻui ʻi he ngaahi meʻa kehekehe. Haleluia, ʻoku fai ko eni ʻe he kau faiako hala ko eni ko ē, ke tākina ko ē kakai ke nau tafoki mei he tui totonu ki he kosipeli ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea koeʻuhi he ko au, ʻoku ou ʻalu holo he ʻaho kotoa pē mo e ngaahi fakaʻilonga ʻo Kalaisi ʻi hoku sino. Fakafetaʻi, fakaʻilonga Sīsū. Kalisitiane, ko e hā e fakaʻilonga ʻoku ta ʻalu holo mo ia he ʻaho kotoa pē? Fakafetaʻi, ngaahi ʻaho faingataʻa e kuonga. Tala mai he ʻaposetolo, ʻoku ou ʻalu holo pē mo e fakaʻilonga ʻo Sīsū, tā hoku sino. Fakafetaʻi. Tā e fakaʻilonga ʻo Kalaisi Sīsū ʻi ho sino, Kalisitiane, mo hoku sino. ʻI he ngaahi ʻaho ko eni, ko Paula, ko e tā e fakaʻilonga, koeʻuhi ʻi heʻene fou ko ē he ngaahi mamahi kotoa pē. Fakafetaʻi, koeʻuhi pē ko e kosipeli, koeʻuhi pē ko Kalaisi. Pea talaloto ʻa Paula ʻi he tohi ʻa 2 Kolinitō, vahe 11, ʻoku ne pehē mai ai, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku makehe atu pē ʻeku fakafitefitaʻa. Makehe atu pē ʻeku nofo pilīsone. ʻA e ngei hoku taaʻi, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mo ʻeku faʻa tei mate, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻe tolomakaʻi au. Haleluia, fakafetaʻi. Tuʻo taha ʻo tolomakaʻi au. Loholohoʻi fakaloma tuʻo tolu au. Pea kauʻimaeaʻi tuʻo nima au ʻe he kau Siu. Toe fuʻu hapo ʻe taha pea hoko e 40 ʻi hapo. Haleluia, fakafetaʻi. Mo e hā fua e ngaahi faingataʻa kehekehe naʻe fou ai ʻene moʻui, ʻene ngoto kakau he vaka ʻi tahi ʻi he moana mo e hā fua e ngaahi meʻa naʻe fai ki heʻene moʻui. Fakafetaʻi. Pea ko au ko ʻeku tui ko ʻene ʻuhinga ki he ngaahi faingataʻa ko ē, ko e ʻalu ʻo pikipiki hono sino, hono tuʻa, hono tā mo e meʻa. ʻAlu holo pē ko e fakaʻilonga ia ʻo ʻene tui pīkitai ko ē kia Kalaisi Sīsū naʻe fou he mamahi kehekehe. Haleluia, koeʻuhi ko e hapai e huafa ʻEiki ki he kakai Senitaile. Fakafetaʻi. Kau Kalisitiane kotoa pē ʻoku ke meʻa mai ki he vahevahe ko eni, ke tokoni mai ʻEiki kia tautolu ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni, ʻoku ʻi ai hotau ngafa ke fai ʻi heʻetau tuʻu he ngaahi ʻaho faingataʻa ko eni. ʻE ʻalu mei he kovi ki he kovi ange ki he kovi ʻaupito ʻa e kuonga, ke fakatatau ki he meʻa kotoa pē ʻoku tohi ʻi he folofola. Kuo pau ke haʻu e fie Kalaisi, pea ko e vave ia ke haʻu. Kuo pau ke puleʻanga taha e māmani ko eni, pea ʻoku nānāfaki mai mo ia ke haʻu. Fakafetaʻi. Kuo pau ke tau paʻanga taha pē ʻa māmani. Kuo pau ke lotu taha pē ʻa māmani. Fakafetaʻi. Kae fakatauange hotau laumālie ke vave mai e foki mai ʻa Kalaisi ke ʻave hono siasi. Haleluia. Fakafetaʻi. Tau lave atu pē ha kiʻi konga ngaahi fuʻu mamahi te tau fehangahangai mo ia ʻi he vahaʻa taimi ko eni. Ka ʻoku ou fakafetaʻi he ʻEiki, ko e folofola ko hotau hao maluʻanga ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Tuʻu he folofola he ngaahi ʻaho ko eni. Lau hoʻo folofola pea meditate. Haleluia, ka ke ongoʻi loto toʻa pea ke loto lahi ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻo tatau ai pē ko e hā e meʻa ʻe hoko mai. Haleluia, ʻoku tau malava ke tau matuʻuaki ʻa e ngaahi meʻa ʻo e ʻaho fakaʻosi ko eni. Tau fehūfiaʻaki, ʻoku ou lotu atu maʻa e taha kotoa pē, Kalisitiane kotoa pē. Haleluia, ko e lotu ia, ʻEiki tāpuakiʻi atu e kau Kalisitiane he feituʻu kotoa pē, ʻi Tonga, Nuʻusila, ʻi heni, fē fua. Haleluia. Homau fanga tokoua ʻoku nau fou he faingataʻa he taimi ni. Haleluia. Tāmateʻi e kau Kalisitiane he feituʻu tokolahi. Haleluia. Ka ko e lea e folofola, ko ia ʻe kātaki, piki mate ki heʻene tui, te ne aʻusia e moʻui. Fakafetaʻi. Tauange mo e Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne tokoni mai. Ka ha meʻa ʻoku ta polepole ai he ngaahi ʻaho ko eni, kaungā fononga. Haleluia. Ta polepole pē he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo hono kolosi. ʻA ia kuo kalusefai ʻa māmani ki hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui, pea kalusefai ai kitaua ki māmani. Haleluia. ʻOku ʻikai ke ta kei nofo ʻo manako ki he ngaahi meʻa ʻo māmani. Haleluia. Ka kuo fai hota fakaliliu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e tokotaha ia ʻoku ne fai liliu ʻiate kitaua ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou tui ko e kiʻi vahevahe pē ia ʻo e ngāue ʻo e efiafi ko eni, Tamai. ʻOku ou fakamālō lahi ki hoʻo ʻAfio, mānava pē ʻi hoʻo folofola. Ko hoʻo folofola ko e moʻui ia. Fakamālō atu ʻoku kei fakaʻatā mai e taimi ke u kei fai ai ʻa e ngāue ko eni. Haleluia. Ko e ngaahi ʻaho fakaʻosi ʻeni kuonga. Fakamālō he loto manatu ke kei ʻomi ke u lau, meditate hoʻo folofola. Ke ke langilangi he meʻa kotoa pē. Tāpuakiʻi e kaungā fononga, kaungā Kalisitiane ʻi he feituʻu kotoa pē ʻo e māmani ko eni. Fonua ko eni ʻoku ke ʻomi kimautolu ki ai. Kae ʻumaʻā, Lord, homau kiʻi fonua ko Tonga. ʻUmaʻā e kau Tonga kotoa pē, Lord, ʻi he kolope. Ko ʻeku lotu ia kiate koe, ʻoku ou ʻoatu kiate koe kinautolu kotoa pē. Ka ʻi ai ha taimi, Lord, ke nau tafoki ai kiate koe, this is the time, Lord. Ka nau ka fanongo ki ho leʻo ʻofa ʻi hoʻo folofola, ʻoua naʻa fakafefeka honau loto, ʻo hangē ko ia naʻe fai ko ē ʻi Fakahouhau ʻi he toafa. Naʻe makatuʻunga e lea tuki ʻa e ʻAfiona, ko vaihi ē haʻanau aʻu ki he fonua talaʻofa. ʻA kinautolu kotoa pē naʻa nau mavahe mai mei ʻIsipite, naʻe tō kotoa honau ʻangaʻanga he toafa. Tuku kehe pē ongo helo, ʻa e ongo foʻi toʻa, Lord, ʻa Siosiua pea mo Kēlepi. He ko e laumālie kehe naʻe ʻiate kinaua, Lord, kae ʻumaʻā ʻa e toʻutupu naʻe toki fanauʻi pē ʻi he toafa. Ko nautolu ia naʻa nau fakaaʻu ʻa e fononga. Tokoni mai, Lord, ki he kakai Tonga kotoa pē ʻi he kolope. Fakaaʻu kiate kinautolu, ko eni pē ʻa e taimi ʻa e ʻAfiona. Nau fakafemoʻuekina he feʻauʻauhi mo e polepole he meʻa kotoa kehekehe, Lord, ʻo e kakano mo māmani mo e ngaahi meʻa kehekehe, Lord. Fakapotoʻi honau loto, Holy Spirit. Ke nau ʻā, fakatokangaʻi e kuonga mo e taimi kuo vave, Lord, ke nau ngāue ʻaonga ʻaki e faingamālie kotoa pē, Lord, ke nau nofo kiate koe, fekumi kiate koe. Lord, mo ho fofonga. Kae fai ʻe he ʻAfiona e liukava ʻe fakafetongi e moʻui mei loto ki tuʻa. Ke nau tali moʻoni koe Sīsū, ke ke hoko ko e ʻEiki koe, ko e Tuʻi koe, ko e Fakamoʻui koe maʻanautolu he ngaahi ʻaho ko eni, Lord. Ko e lotu ia kiate koe. Tokoni ki Tonga, homau Tuʻi, mo hono fale, kae ʻumaʻā, Lord, houʻeiki e fonua, kae ʻumaʻā e kau taki māʻolunga e fonua ko Tonga mo e siʻi kakai hono kotoa. ʻOku ou ʻoatu kātoa kinautolu he lotu ko eni ki ho ʻAfio. ʻEiki, ko koe pē ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e lelei taha maʻa Tonga. Mau lotu kiate koe, fakamanatu kiate kinautolu ʻa e tuku fonua naʻe fai. Haleluia. Ko honau tofiʻa e ʻAfiona. Pea ko e tofiʻa e ʻAfiona ko Tonga mo hono kakai. Ke nau moʻui fakaʻotua hangē ko ia naʻe fai he ʻuluaki fā, Lord. Pea ko ʻeku lotu ia he huafa ʻo Sīsū. ʻA e fili Fale Alea ʻoku ʻamanaki ke fai, ʻoku ou ʻoatu e lotu. ʻEiki, kau ho Laumālie he fili. Fai ʻe he ʻAfiona e fili. Fili ʻe he ʻAfiona e kakai totonu ko e finangalo ʻo e ʻAfiona. Ke nau tuʻu, Lord, ʻoku ʻi ai e feiva fakaʻotua ʻa e ʻAfiona ʻiate kinautolu. Ko ʻenau fonu he meʻa, ko e faitotonu, fai ʻofa, fai moʻoni. Ngāue ʻoku nau fai, Lord, ke langilangi ho huafa. Pea ko ʻeku lotu ia kiate koe, tāpuakiʻi kinautolu kotoa pē ʻoku nau kei tākoto he mohenga e mamahi ʻi ha fale mahaki pē, Lord, ʻi he māmani ko eni ʻo aʻu ki he fonua ko eni ʻoku mau ʻi ai. ʻEiki, fai ʻe he ʻAfiona hanau fakaakeake. Kapau, Lord, ko ha niʻihi ʻoku puke he kolona vailasi, ko ʻeku lotu ia kiate koe, fakaake moʻui kinautolu ʻe he ʻAfiona. Fakatafe taʻataʻa fai fakamoʻui ʻe he ʻAfiona ki honau sino. Tuku e taʻataʻa ke ne hanga ʻo fōngia pea ne tāmateʻi, fakaʻauha ke ʻosi e fanga kiʻi vailasi, Lord, mei honau sino. Pea hanga ʻe he ʻAfiona ʻo ʻoange hanau fresh wind e Laumālie Māʻoniʻoni ke nau mānava ai feituʻu ʻoku nau tākoto ai, Lord. Haleluia, ke hanga ʻe he ʻea maʻa, ʻea foʻou, ʻea fakamoʻui ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, Lord, keina e fanga kiʻi manu ko eni. Haleluia, pea ne hanga ʻo tafiʻi, Lord, ʻa e ʻea polute, koeʻuhi ko e airborne disease ko eni mei he sino e kakai ʻa e ʻAfiona, ko e kau Kalisitiane, Lord. Tāpuakiʻi e kakai kotoa pē kuo ke fakaʻatā ke nau meʻa mai, Lord, ki he vahevahe ko eni. Tāpuakiʻi e kakai, fakamonūʻia kinautolu, fakafetaulaki heʻenau ngaahi fiemaʻu, fakaʻai ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻAfiona. Pea ke ke langilangiʻia ʻi he meʻa kotoa pē, Lord. Ko ʻeku lotu ia ʻi he huafa lahi mo ikuna ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni, ʻēmeni.